Assalamualaikum. Halo guys, kembali lagi dengan saya Nur Hidayat. Guys, hari ini saya ingin bikin konten prank taksi online lagi ya guys. Dan hari ini kita dapat orderan sekolah SMK 1 Negeri Kota Makassar ya guys ya. Ya guys, kita coba hubungi penumpang kita ya guys ya. Nungguin ya. Sabar ya guys, belum diangkat. Halo? Halo? Dek, kita yang pesan Grab? Saya sudah ada di depannya SMK 1. Saya di depannya SMK 1. Iya, di bagian mana, Dek? Di depan gerbang. Oh, iya, iya, sama aja paling sedikit. Warna putih. Oh, iya, iya, iya. Oke, Dek. Iya. Iya. Oke, Dek, iya. Oh, silakan, Dek. Oh, Cendrawasih ya, Dek? Iya. Sekolah ki di dalam? Iya, sekolah ya. Kelas berapa mi ki? Kelas 1 SMK. Kelas 1. Dewasa ki saya lihat, Dek. Saya kira kelas 3 mi. Baru naik kelas 1. Oh, 1. Mundur-mundur ki sedikit, Dek. Iya. Kelewatan cantik ta. Iya. Jurusan apa ki? Pemasaran. Saya kira kecantikan. Enggak. Iya, karena cantik ki saya lihat. Cantik bedak. Iya. Cantik dari pabriknya. Cendrawasih, oh. Kita tahu ji, Dek, bedanya lampu merah sama kita? Ndak. Bedanya toh, kalau lampu merah pasti berhenti ka. Dan kalau kita lebih-lebih, pasti berhenti juga ka. Oh no! Jadi sama-sama ya akan berhenti otomatis. Jadi, biar kalau lampu merah, kalau kita pasti berhenti ji. Kartu apa kita tadi pakai tuh, Dek? Kartu Smartfren. Oh, saya Telkomsel. Ndak minat ki kasih satu kartu ki? Kartu keluarga. Asik sekali, coy. Hampir ki mirip kita dengan sejarah. Sejarah apa? Iya, sejarah yang harus diperjuangkan. Ada tangga di rumah ta? Ada. Saya di rumah. Siapa tahu lagi kasih satu ki. Jadi rumah tangga. Oh no! Kira itu kelas 3 mi ki, Dek, karena dewasa ki saya lihat. Kalau baru ki kelas 1 dia. Baru naik kelas 1. Oh, baru ki. Dewasa ki kulihat, Dek. Mana ki tinggal? Saya? Iya. Oh, di Cendrawasih ji, Dek, dekat sini ji rumahku. Sekitaran sini ji. Cuma tadi lagi nongkrong ka di depannya SMK 1 sama teman-temanku, pas masuk orderan ta juga. Nah. Pasaran ki mukaku. Biasa ki lihat, Kakak. Kita tahu ji bedanya jam sama kita? Ndak. Kalau jam itu cuma waktu ji, Dek. Waktu. Tapi kalau kita, kesayangan. Kesayangan apa dulu? Oh no! Kesayangan orang tua ada toh. Kesayangan. Nanti nambah ka pacar ta. Di mana ki tinggal kita? Di Cendrawasih ji, Dek. Sekitar Cendrawasih. Kita tahu ji kepanjangannya KPK? KPK? Iya. Ndak. K-nya itu kamu, P-nya itu punya. K-nya? Aku. Kamu punya aku. KPK, kalau K-nya itu, seharusnya A. Apa itu? KPA, kamu punya A. Oh. Kamu punya aku tuh. Kami. Begitu. Ya. Oh no! Pintar tong ki gombal deh, Dek. Tapi, Dek, hampir mi ni sampai di rumah ta. Sebenarnya ini dari tadi saya prank ji ki. Ya. Saya prank ki. Maaf di. Iya, apa, aktivitas yang kita bikin tadi di mobil, saya rekam ki ini, ada di kotak tisu ini ada kamera. Saya prank ji ki ini. Oh, iya. Jadi yang singgah di channelku itu, sebut ki nama IG ta. Apa nama IG ta supaya... Nama IG ku? Iya. Ika Septiani. Iya, supaya teman-teman tahu toh siapa ini, supaya siapa tahu ada kepo, mau kenal ki, mau tahu ki sama kita sampaikan ini. Dan siapa tahu ada motivasi, pesan-pesan buat teman-teman di rumah. Apa, orang kita sayang, orang tua ta apa, kita bikin apa. Ada pesan-pesan buat orang kita sayang, kayak sayang, jaga kesehatan ta, atau apa. Jangan lupa makan. Wih, buat siapa ini toh? Buat pacar ta atau apa ini? Buat semuanya. Jadi semuanya ini pacar ta? Iya. Makasih, Dek. Iya, makasih. Iya. Guys, terima kasih udah ikuti video aku. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Ya, bye.